وۄدن ٲسۍ آسان أڑۍ لُکھ، أڑۍ ٲسۍ شِرک کرنہٕ خٲطرٕ تیار گژھان۔ کمہِ موٗجوٗب؟ اسہِ نہٕ اولاد کِہیٖنۍ۔ اور ژےٚ اوسُے مےٚ پرٛژھنہٕ کرنَے اولادن ہٕنٛز یٲری کٔرمٕژ، مگر ژےٚ چھِتھ تِم ضایع تہٕ رایہِ گژھنمٕتۍ کٔرِتھ۔ ژےٚ چھِتھ نہٕ تِمن تربیتٕے کٔرمٕژ وقتس پٮ۪ٹھ۔ ژےٚ چھِتھ تِم دیٖنس کُن لٲگمٕتۍ، قرآن مجید کِس تعلیمس کُن لٲگمٕتۍ، وقتس پٮ۪ٹھ نمازِ ہٕنٛدِ فرض ادائیگی ہُنٛد تِمن کُن اشارٕ کوٚرمُت۔ سبحان اللہ العظیم۔ دوٚپُن، وماذا أقول يوم القيامة إلى الله جل وعلا حينما يسألني الله، يا أم محمد، ماذا فعلت بنعمة التي أنعمت عليك؟ دوٚپنَس، بہٕ کیٛاہ دِمہٕ قیامت کہِ دۄہ عرشہِ وٲلِس رۄبَس جواب، ییٚلہِ مےٚ سُہ کھڑا کَرِ؟ دَپہِ، مےٚ ژےٚ نعمت ہا دِژایہِ، یہِ گوٚبُر، أمِس کیٛاہ کوٚرُتھ؟ یہِ بَنوتھا نا پَنُن زینَن کُل، یہِ بَنوتھا نا پَننہِ خٲطرٕ کٲشِر پٲٹھۍ ہُہ؟ علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم وبارك على عبده ورسوله وحبيبه وخليله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله عز وجل في كتابه: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہس کُن ٲسِن سٲری حمد، ثنا، تعریف، ییٚمۍ أسۍ الحمدللہ پننہِ فضل کرم سۭتۍ مسلمان بنٲے، توحید وٲلۍ بنٲے، محمد رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلامن ہٕنٛدۍ مانن وٲلۍ امتی بنٲے اور آخرت کِس دۄہس پٮ۪ٹھ، یعنی مرنہٕ پتہٕ زِندٕ گژھنس پٮ۪ٹھ ایمان انن وٲلۍ بنٲے کہ اللہ تعالیٰ چھُ اسہِ سارنٕے کھڑا کرن وول اکہِ دۄہ۔ اور بندٕ سٕنٛدٮ۪ن کٔرمٕتٮ۪ن کرٛامٕتٮ۪ن، ظٲہری، باطنی، سِرّی تہٕ اخفیٰ، یعنی چھُپٲیِتھ ژھٕنمٕتٮ۪ن کامٮ۪ن ظٲہر اللہ جل وعلا کرن وول اور پننِس بندس تتھ متعلق حساب و کتاب ہٮ۪نہٕ وول، اتھ پٮ۪ٹھ چھُ اسہِ سارنٕے ایمان اللہ جل وعلا سٕنٛدِس دربارس اندر۔ اور اللہ تعالیٰ تھٲیِن میون تہٕ سون موت تہِ واقع ایمانس پٮ۪ٹھ برقرار۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تِم ٲسۍ بار بار یہِ دعا کران کہ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ اے سانہِ رۄبا، یہِ چھُ قرآن کُے دعا، رۄبنٕے ہیٚچھنومُت پنٕنۍ بندٕ، کیٛاہ ٲسۍزیو پران؟ لا تزغ قلوبنا، اے سانہِ رۄبا، سٲنۍ دِل نہٕ حض پھِرزیو کینٛہہ۔ بعد إذ هديتنا، وۄنۍ ییٚلہِ تۄہہِ یا رۄب یِمن سانٮ۪ن دِلن ہدایت کوٚروٕ، وۄنۍ پھِرزیوکھ نہٕ سٲنۍ دِل ہدایتہِ پٮ۪ٹھٕ شرکس کُن واپس، کُفرس کُن واپس، ایمانہٕ پٮ۪ٹھٕ بے ایمٲنی کُن واپس، حقس پٮ۪ٹھٕ باطلس کُن پھِرزیوکھ نہٕ یہِ واپس کِہیٖنۍ۔ اور وهب لنا من لدنك رحمة، اور بیٚیہِ حض کٔرۍزیو اسہِ ہِبہٕ، بیسٹو، گِفٹ، پننہِ طرفہٕ رحمتٕے رحمت۔ یعنی اسہِ گژھِن ہر لحاظہٕ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ سُدھار، خوشی، امن، اطمینان۔ وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ بے شک چھُو تُہۍ، اے رۄبا، سٮ۪ٹھاہ ہِبہٕ کرن وٲلۍ، یعنی مُفتٕے پننٮ۪ن بندن، یہِ کینٛژھا خۄش گژھِو تہِ چھُو تُہۍ تِمن دِنہٕ وٲلۍ۔ اور یہِ منگن وول منگہِ، یُس یہِ اللہ تعالیٰ ہس پزِ دِلہٕ سان، رٕتۍ چیٖز، اللہ تعالیٰ چھُ ضروٗر تٔمِس تتھ دُعاہس قبوٗل ان شاء اللہ کرن وٲلۍ۔ چونکہ یتھ محترم تہٕ باعزت وقار مجلسہِ اندر زعما حضرات، اساتذہ حضرات تہٕ بالخصوص والدین طلاب حضرات، یِم طلابن ہٕنٛدۍ ذمہ دار چھِ، والدین چھِ، قرآن کریمٕچ یۄس یہِ سورۃ الفرقان، اَمِچ یہِ آیت نمبر 74، یَتھ اندر اللہ تعالیٰ ہن ٲخری یِمن آیتن اندر کینٛژھا پننٮ۪ن تِمن خاص رٕتٮ۪ن رٕتٮ۪ن بندن ہُنٛد لسٹ کوٚر بیان، کہ میانٮ۪ن خصوٗصی رٕتٮ۪ن نیک بندن ہٕنٛدۍ صفات کیٛاہ چھِ۔ اکھ آیت چھِ تتھ اندر یہِ تہِ، والذین یقولون، یِم بیٚیہِ ونان چھِ، یعنی بندٕ یِم اللہ تعالیٰ سٕنٛدِس دربارس منٛز اتھٕ مُژرٲیِتھ دعا کران چھِ، رۄبس کُن ناد آسان لایان، کیٛاہ؟ ربنا، اے سانہِ رۄبا، هب لنا من أزواجنا۔ وٕچھِو، ییٚتٮ۪ن چھِ چلان کتھ اَسہِ اولادن ہٕنٛز تربیت۔ أکِس مٲلِس ماجہِ کیٛاہ چھِ ذمہٕ دٲری پننٮ۪ن کٕمن متعلق؟ پننٮ۪ن اولادن تام۔ دعا ہیٚچھنو اللہ تعالیٰ ہن۔ وٕچھِو، یہِ گوٚژھ سارنٕے اَسہِ تھاوُن یاد، گۄڈٕ مےٚ تَمہِ پتہٕ تۄہہِ تہِ۔ اولادن ہٕنٛز تربیت کرنس اندر چھُ گۄڈٕنٮ۪تھ أکِس خانہٕ دارس، مۄہنوِس، ژھانڈٕنۍ رٕژ خانہٕ داری۔ ادٕ چھِ شُرۍ پٲدٕ گژھان۔ کانٛہہ دَپہِ، "حض رۄبَس سُنٛد چھُ شُکُر، مےٚ زاے وۄنۍ شُرۍ، وۄنۍ چھِ مےٚ رٕژ تربیت کَرٕنۍ۔" بے شک چھَس تربیت کَرٕنۍ، مگر رۄبَن ہیٚچھنو بَچہِ زٮ۪نہٕ برٛونٛہہ کَر گۄڈٕ بدل کیٛاہ تام طریٖقہٕ اختیار۔ ربنا هب لنا من أزواجنا، رۄبا اَسہِ کَر تِم خاندارنہِ ہِبہٕ، تِمَے دِ اَسہِ خاندارنہِ بَناونُک توفیٖق۔ وذرياتنا، تَمہِ پَتہٕ گٔے بیٚیہِ سٲنۍ ذُریت کَر اَسہِ تِژھ ہِبہٕ، قرة أعين، یۄس أچھَن ہٕنٛز ٹھنڈک آسہِ۔ گوٚو، ییٚلہِ خاندارِنۍ اِنسان ژھانٛڈِ، سۄ کیٛاہ آسہِ؟ صاحبة الدين۔ یِتھ پٲٹھۍ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو، "فاظفر بذات الدین"، ژےٚ ییٚلہِ خاندرُک تعین آسی کرُن، اختیار آسی خاندر کرُن، خاندارِنۍ پنٕنۍ، ژٕ کۄس چُنزٮ۪ن؟ تنکح المرأة بأربع۔ ژور چیز وٕچھِتھ چھُ فطرت أکِس انسان سٕنٛز، یِمو ژورو منٛز چھُ کُنہِ کُن رٲغب گژھان، یہِ چھُ أکِس مستوراتہِ سۭتۍ خاندر کران۔ فرمو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلمو کہِ تنکح المرأة بأربع، یعنی ژور چیز وٕچھتھٕے چھُ خاندر یِوان کرنہٕ۔ اَتھ چھِ بعض اوقات کینٛہہ پنُن معنی کران غلط، کہِ ژور چیٖز پزن وٕچھِنۍ أکِس مستوراتہِ اندر، تہٕ تِمے چیٖز گژھن تٔمِس اندر مُکمل آسٕنۍ، تہٕ ادٕ کٔرِو خاندر۔ یہِ چھُنہٕ صحیح، یہِ چھُنہٕ صحیح کینٛہہ۔ ژور چیٖز وٕچھزیو تٔمِس اندر، نہ نہ نہ۔ یہِ چھُ اِن جنرل فطرت کٔرمٕژ اللہ تعالیٰ ہن بیان۔ اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوٚر بیان کہِ اکھ موہنیو کیٛاہ چیٖز چھُ أکِس مستوراتہِ اندر لبان، یِموٕے ژورو منٛز چھُ تٔمِس کُنہِ نتہٕ کُنہِ چیٖزس کُن دٮ۪ماغ پھسان۔ تنکح المرأة بأربع، ژور چیٖز وٕچھتھٕے چھُ اکھ مستوراتہِ یِوان خاندر کرنہٕ۔ بجمالها، یا چھِ یہِ تیٖژاہ رٕژ، أمِس دَپان، "ہے، یہِ ہسا چھِ بد اخلاق زنان"، دَپان، "ہے، یۄس چھِ تِژھ چھِ، مےٚ وٲژ، مےٚ کھوٚت أمۍ سٕنٛز شکل پسنٛد، بہٕ کیٛاہ کرو؟" "ہے، یہِ نہ سا زَنہِ نٮ۪ماز پرنہِ، قرآن پرنہِ"، دَپہِ، "یہِ چھِ مےٚ وٲژ، میٲنِس کلُک تاج"، أمِس چھُنہٕ اَتھِ یِوان کِہیٖنۍ، کیٛازِ أمِس چھُ أمۍ سٕنٛز شکلہِ پارٕ پارٕ أمِس ژھُنمُت کٔرِتھ۔ او بحسبها، یا دَپہِ، ہتا حظ یہِ یۄس چھِ، تِژھ چھِ، دیٖندار چھا، خوٗبصوٗرت چھا، نہ چھا، مگر یہِ چھِ بَڑٮ۪ن ہٕنٛز۔ یہِ چھِ تِمن ہٕنٛز، یِہُنٛد نام و نِشان چھُ مُلکس اندر، علاقس اندر عزت سان۔ نہ، ژٕ چھُکھا فلانٮ۪ن زامتُر، میانہِ رۄبا، مے کھۄرٕ پٮ۪ٹھ تالہِ تانۍ یِتھ پٲٹھۍ نظر دِنہٕ، اوہو، یہِ چھُ فلانہِ ہُنٛد زامتُر۔ تِم یِم چھِ، تِم چھِ، رۄبس چھا ٹٲٹھۍ، نہ چھا ٹٲٹھۍ، مگر فلانٮ۪ن ہُنٛد چھُ زامتُر۔ کیٛازِ حسب و نسب چھُ ہوورٮ۪ن زبردست، یا چھُ انسان اُکُن پریشان تہٕ پاگل گژھان۔ ترٛیٚیِم چیٖز، او بمالها۔ دَپان، ہے، وارٕ کارٕ یُتھُے أمِس مول پگاہ مَرِ، انشاءاللہ خانٛدارنہِ، اَمہِ پَتہٕ یۄس أمِس پراپرٹی تَتہِ تَرَن واجِنۍ چھِ، ہے، مے پٔتمٮ۪ن ارمانَن ٹیٖس نیرن، مے وُمبرِ یِم زَوٕ تہٕ پیٚیہِ تُجنہِ، تِمَن مےٚ انشاءاللہ وۄنۍ عٲشا کَرٕنۍ، کیٛازِ مےٚ تَرِ یَڈ بٔرِتھ اَتہِ، مےٚ تَرِ نہٕ کینٛہہ، یہِ تَرِ خانٛدارنہِ۔ تٔمۍ سٕنٛز چھِ وراثت، عٲش تہِ کَرَس بہٕ تہِ، مطلب، تٔمۍ سٕنٛز چھِ، کٲم نیرِ تٔمۍ سٕنٛز تہٕ زَڈ نیرٮ۪س میٛٲنۍ۔ یہِ چھُ کیٛاہ وٕچھِتھ کَران؟ دَپان، نہ حظ، مالا چھُ اَتہِ، اَتہِ چھَنہٕ پریشٲنی کِہیٖنۍ۔ اور ژوٗرِم فرمو سردارو، نبی مختارو صلی اللہ علیہ وسلمو، او بدینها۔ یا چھُ اِنسان کیٛاہ وٕچھان؟ دیٖن۔ ہے، یہِ چھِ حظ پاک دامن مستورات، دیٖندار مستورات، قرآن پرناوَن واجِنۍ، پرن واجِنۍ، ادب، عزت، وقار واجِنۍ مستورات۔ دَپان، نہ حظ، بہٕ کَرٕ۔ وۄنۍ چھِ یِم ژور آپشن برونٛٹھ کَنۍ۔ نبی سردارو فرموو اَسہِ، فاظفر بذات الدین۔ ژٕ کَس کَرِ یِمَن منٛز اختیار؟ دیٖندار۔ کیٛازِ؟ کیٛازِ ییٚلہِ ژےٚ چھُے یہِ کٲشِر پٲٹھۍ کٕنہٕ کٔنۍ، چٲنٮ۪ن ذُریتَس چھِ کٕنہٕ کٔنۍ چٲنۍ خانٛدارِنۍ۔ ژٕ مہٕ دَپ، ہے، مےٚ چھِ شُرٮ۪ن پَگاہ، مےٚ زینَن شُرۍ پَگاہ، تِمَن کَرٕ بہٕ رٕژ تربیت، یہِ چھُ ٹھیٖک چیٖز۔ مگر ژٕ وٕچھ، گۄڈٕنِچ تربیت کَرَن واجِنۍ مُربیہ، سۄ چھِ خانٛدارِنۍ چٲنۍ۔ ژٕ وٕچھُن، چٲنۍ خانٛدارِنۍ چھا تَتھ لایق کہِ سۄ بَنہِ مُربیہ؟ اَوَے چھُ گۄڈٕنٮ۪تھ ییٚتٮ۪ن چھِ أسۍ کہِ مٲلِس ماجہِ کیٛاہ ذِمہٕ دٲری چھِ پنٛنٮ۪ن بَچَن تام۔ مۄہنوِس چھُ گۄڈٕنٮ۪تھ یہِ ذِمہٕ دٲری کہِ بہٕ کَرٕ خانٛدَر، یۄس پٔزی پٲٹھۍ میٛانٮ۪ن بَچَن ہٕنٛز حقیٖقی مُربیہ، تربیت کَرَن واجِنۍ پگاہ آسہِ۔ اور یِہوٚے چھُ مستوٗرات تہِ، کانٛہہ دَپہِ، "تَتھ چھُ مۄہنِوٮ۪ن یوت مُتعلق آمُت۔" مستوٗرات تہِ چھُ، ہے مستوٗرات، ژٕ ییٚلہِ چُنہن پَنُن خانٛدار، ژٕ تہِ کٔرۍ زِ مَشوَرٕ پَشوَرٕ بذات الدین۔ یُس کُس آسہِ؟ یُس صاحبِ دیٖن آسہِ، صاحبِ عزت و وقار آسہِ دیٖنہٕ کہِ لحاظہٕ، علیٰ کُل حال۔ اور اَمہِ پَتہٕ چھُ دُعا کَران مومِن بنٛدٕ، "رۄبا، سانٮ۪ن أچھَن ہٕنٛز ٹھنڈک بنٲیزِکھ سانہِ خاندارنہِ تہٕ تَمہِ پَتہٕ بیٚیہِ سٲنۍ اولاد۔" اور یہِ چھُ دُعاہَس پٮ۪ٹھ یوت مُنحصر کہِ رۄبا، سانہِ خاندارنہِ بنٲیزِکھ دیٖندار تہٕ سٲنۍ شُرۍ بنٲیزِکھ دیٖندار، یِم سانٮ۪ن أچھَن ہٕنٛز ٹھنڈک آسن۔ نہ، یہِ چھُنہٕ پرٛٮ۪کٹِکٔلی پَتہٕ۔ گوٚو، ییٚلہِ مومِن بنٛدٕ دَپہِ، "سٲنۍ بَچہِ گژھن گژھٕنۍ پۄختہٕ دیٖندار پٲدٕ"، تِم کِتھ پٲٹھۍ بَنَن پۄختہٕ، یِمَن تربیت رٕژ گژھِ؟ گوٚو، یہِ کٔمِس چھُ اَمہِ خٲطرٕ کھڑا گژھُن؟ أکِس مٲلِسٕے ماجہِ، یۄس پنٛنِس بَچَس پوشہِ لنٛجہِ، یَپٲرۍ پوشہِ لنٛجہِ تھَرِ یَژھِ بُتھ پھِرُن، تُکُن ہیٚکہِ سۄ پوشہِ لٔنٛڈ مٔٹِتھ تہٕ تھٔزِتھ، تَمہِ پَتہٕ دی سُہ تُکنُے پھل۔ گوٚو، مٲلِس ماجہِ تانی چھُ آسان اللہ تعالیٰ ہَن اَکھ ذِمہٕ دٲری اَکھ تھٲومٕژ، کہِ یہِ ہیٚکہِ پنٛنِس بَچہِ سٕنٛز رٕژ تربیت کٔرِتھ۔ اور ذِمہٕ دٲری کیٛاہ چھُ أمۍ سٕنٛز؟ گۄڈٕنٮ۪تھ ییٚتہِ رسولِ کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرموو کہِ گۄڈے ناو أمِس رُت کرُن، تمہِ پتہٕ چھُ أمۍ سٕنٛز تعلیٖم و تربیت۔ وٕچھِو، مول ہیٚکہِ غریٖب بِچارٕ ٲسِتھ، سُہ دَپہِ، "بہٕ دِمہٕ نہٕ، بہٕ چھُس نہٕ تیُتھ فراہم ہٮ۪کان آرام کٔرِتھ، کھیوٚن چیوٚن۔" اگرچہِ مُتمنی چھُ مول آسان کہِ میٲنِس بَچَس گوٚژھ نہٕ سُہ تکلیٖف آسُن کینٛہہ یُس مےٚ چھُ تکلیٖف لوٚگمُت۔ مطلب، پرٛٮ۪تھ کانٛہہ مول چھُ سونٛچان، اگر مےٚ 10 رۄپیَن ہٕنٛز پرگی ٲس آسان، میٲنِس شُرِس گٔژھ نہٕ یِم پرگی پیٚنۍ، أمِس تھاوٕ بہٕ وۄفور یِم سارے جٲیِز پٲٹھۍ یِم فیسلٹیٖز۔ مگر ساروی کھۄتہٕ بٔڑ ذمہٕ دٲری یۄس چھنہٕ أکِس مٲلِس تہٕ ماجہِ، قیامت کہِ دۄہ یتھ متعلق أکِس مٲلِس ماجہِ اللہ تعالیٰ پرژھِ پننِس بچس متعلق کہِ، اے مالہِ ماجا، ژٕ اوسُکھ نا وٕچھان دُنیاہس منٛز کِتھ پٲٹھۍ ٲسۍ أڑۍ لُکھ تڑپان، ودان ٲسۍ آسان أڑۍ لُکھ، أڑۍ ٲسۍ شرک کرنہٕ خٲطرٕ تیار گژھان، کمہِ موٗجوٗب؟ اسہِ نہٕ اولاد کِہیٖنۍ۔ اور ژےٚ اوسُے مےٚ پرژھنہٕ کرنَے اولادن ہٕنٛز یٲری کٔرمٕژ، مگر ژےٚ چھِتھ تِم ضایع تہٕ رایگاں ژھٕنمٕتۍ کٔرِتھ۔ ژےٚ چھَتھ نہٕ تِمن تربیتٕے کٔرمٕژ وقتس پٮ۪ٹھ۔ ژےٚ چھِتھ تِم دیٖنس کُن لٲگمٕتۍ، قرآن مجید کِس تعلیٖمس کُن لٲگمٕتۍ، وقتس پٮ۪ٹھ نمازِ ہٕنٛدِ فرض ادایگی ہُنٛد تِمن کُن اِشارٕ کوٚرمُت۔ سبحان اللہ العظیم۔ وٕچھِو، ذِمہٕ دٲری کیٛاہ چھِ؟ حضرت محمد ابن ادریس الشافعی رحمہ اللہ، محمد ابن ادریس الشافعی رحمہ اللہ، یُس ژورن امامن اندر اکھ امام چھُ تصور یِوان کرنہٕ۔ گۄڈٕنِکہِ نمبرُک چھُ حضرت امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، نعمان ابن ثابت، اور دوٚیِم یُس ترتیٖب کہِ لحاظ چھُ، سُہ چھُ مالک ابن انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ترٛیٚیِم چھُ حضرت محمد ابن ادریس الشافعی، یُس شامس اندر بسان اوس، رضی اللہ عنہ، اور ژوٗرمِس پٮ۪ٹھ چھُ احمد ابن حنبل، ترتیٖب کہِ لحاظہٕ رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین۔ حضرت محمد ابن ادریس الشافعی علیہ رحمت چھُ کران بیان، رضی اللہ عنہ، دپان، "نشأت یتیماً"۔ وٕچھ، أتی چھِ تران فِکرِ ذِمہٕ دٲری کیٛاہ چھِ اَسہِ مٲلِس ماجہِ نِوان پننٮ۪ن شُرٮ۪ن متعلق۔ دپان، "نشأت یتیماً"، مےٚ ہسا گٔے نشو نما یتیٖمانہٕ زندگی اندر۔ یعنی بہٕ اوسُس لۄکُٹ بچہِ، یتیٖم اوسُس۔ سیوٚدُے کتھا، یتیٖم چھُ وننٕے تٔمسٕے بچس یُس نابالغ آسہِ، مول آسٮ۪س موٗدمُت، پتہٕ سُہ لڑکہٕ چھا یا کوٗر چھا، مگر شرط چھُ، یہِ گژھِ آسُن نابالغ بچہِ۔ اور أمِس کیٛاہ چھُ ناو؟ یتیٖم، یا اگر یہِ نِچ آسہِ، تٔمِس ونو یتیٖمہ۔ دپان محمد ابن ادریس الشافعی، "نشأت یتیماً"، مےٚ ہسا گٔے نشو نما، گرٛوتھ یتیٖمانہٕ زندگی اندر۔ "وأنا بالشام"، اوسُس کتہِ؟ شہرِ شامس اندر۔ ییٚمہِ رُت چھُ واریاہ لٹہِ آمُت پننٮ۪ن خۄطبن منٛز مسجد پاکس منٛز تہِ وننہٕ، یُس أسۍ پرٛیزنٹلی چھِ شام ونان، سُہ کتھ چھِ أسۍ ونان؟ سیٖریاہس۔ مگر در وقتِ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ٲسۍ ونان شام، تتھ چھِ آز ژور کنٹرٛیٖز گٔمژٕ۔ تتھ منٛز چھُ یِوان جارڈن، تتھ منٛز چھُ یِوان پیلسٹاین، تتھ منٛز چھُ یِوان لیبنان تہٕ تتھ منٛز چھُ یِوان سیٖریا۔ اتھ سٲرسٕے ٲسۍ ونان شام۔ اور یِمن ژوروٕنی مُلکن اندر یۄس شامٕچ گوٗج ٲس نا ماننہٕ یِوان، کور شام، سُہ اوس یِوان ماننہٕ فلسطیٖن، مسجدِ اقصاہُک علاقہٕ۔ اور أتھۍ علاقہٕ کِس ہمسایہِ گٔری اندر غزہ، أتھۍ علاقس اندر چھُ زامُت حضرت محمد ابن ادریس الشافعی رضی اللہ عنہ و رحمہ اللہ۔ دپان، "نشأت يتيماً وأنا بالشام، فجهزتني أمي للسفر"۔ دپان، پننہِ ماجہِ کوٚرُس بہٕ تیار کمہِ خٲطرٕ؟ سفر کرنہٕ خٲطرٕ۔ "إلى مكة المكرمة، إلى مكة المكرمة"۔ کوٚت کوٚرنَس سفر کرنہٕ خٲطرٕ تیار؟ مکہ مکرمہ خٲطرٕ، "لطلب العلم"۔ کمہِ خٲطرٕ؟ کہِ اے محمد صٲب، گوٚبرٕ میانہِ یتیٖمہ، ژےٚ چھُے گژھُن تعلیٖم، علم پرنہٕ خٲطرٕ مکہ المکرمہ۔ اور دپان، "وأنا ابن 10 سنين"، بہٕ اوسُس 10 وُہُر بچہِ تِمن دۄہن۔ کٔژ وُہُر بچہِ؟ 10 وُہُر بچہِ اوسُس بہٕ تِمن دۄہن، ییٚلہِ بہٕ پننہِ ماجہِ شامہٕ پٮ۪ٹھٕ، غزہ پٮ۪ٹھٕ خانہ کعبہ، یعنی 45 دۄہن ہُنٛد سفر یُس پیدل اوس پٮ۪وان کرُن، اوٗنٹن پٮ۪ٹھ اوس پٮ۪وان کرُن، یوٗتاہ دوٗر چھُ أچھو سوزُن پنُن یتیٖم گوٚبُر، یتیٖم بچہِ۔ یِہے چھِ أمِس مۄنٛڈ موج، غریٖب تہٕ فقیٖرہ موج، أمِس یتیٖم بچس سوزُن کوٚت؟ تعلیٖم پرنہٕ خٲطرٕ۔ اور سۭتۍ کٔرٕن بیان شافعی، دپان، "ولم تكن عندها ما تؤتيني ما أشتري به القراطيس"۔ دپان أمِس میانہِ مۄنٛڈِ ماجہِ، غریٖب ماجہِ بِچارِ اوسُے نہٕ تہِ کینٛژھا سۭتۍ، یہِ کینٛژھا مےٚ یہِ زادِ راہ پونٛسہٕ دِیہِ ہا سۭتۍ۔ "ما أشتري به القراطيس"، یَتھ بہٕ سٹیشنری مٔلۍ ہٮ۪مہٕ ہا، قلم، کاغذ بیترِ۔ دپان، ییٚلہِ نہٕ میانہِ ماجہِ مۄنٛڈِ اوسُے کینٛہہ سۭتۍ، بہٕ سوٗزنَس تیوٗتاہ دوٗر، ژےٚ چھُے گژھُن علم پرنہٕ خٲطرٕ، نہ چندس کینٛہہ، نہ اَتھس منٛز کینٛہہ، نہ کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ گٔیے کتھا، یُتھ بہٕ توٚت وٲتِتھ سبق خٲطرٕ قلم، دوات، مِل بیترِ مٔلۍ ہٮ۪مہٕ ہا، تَمہِ خٲطرٕ چھُنہٕ پونٛسہٕ کِہیٖنۍ میانہِ ماجہِ۔ مگر جذبہٕ چھُس کیٛاہ؟ شوق چھُس کہِ یہِ گوٚژھ دیٖنی تعلیٖم، قرآنِ مجیٖد تہٕ حضرت رسوٗل کریٖم صلی اللہ علیہ وسلمس پرُن۔ اور سبحان اللہ العظیم، تاریٖخ چھِ اَمہِ کَتھِ ہٕنٛز گواہ۔ کٔمۍ تانۍ آسہِ پرٛژھمُت أمِس ماجہِ مۄنٛڈِ بِچارِ، دوٚپمَس، "ہَتہٕ بی ژٕ وَن تہٕ گوٚوُے کیٛاہ، ژےٚ چھُیا دٮ۪ماغ ٹھیٖکٕے؟ ترسلين ابنك إلى مكة، أرسليه إلى النجار، إلى المعمار، حتى يتعلم منه النجارة۔" کٔمۍ تانۍ دوٚپمَس، "ہَتہٕ ژےٚ گوٚوُے کیٛاہ، ژےٚ چھُیا دٮ۪ماغ بُجہِ ٹھیٖکٕے؟ مۄنٛڈِ موجہِ بِچارِ چھُیا دٮ۪ماغ ٹھیٖکٕے؟" یوٗت دوٗر چھِ ژےٚ یتیٖم بچہِ سوزان، سوزُن چھانَس نِش، دٔسلَس نِش، اَتے ہیٚچھِ دٔسِل کٲم، چھانہٕ کٲم۔ اور "ويكسب الفلوس، يربح الفلوس، ينفق على نفسه وينفق عليك"۔ رۄپیہِ 10 زینہِ، آنہٕ 4 زینہِ، ژےٚ پٮ۪ٹھ تہِ کَری خرٕچ تہٕ پانَس پٮ۪ٹھ تہِ کَرِ خرٕچ۔ "فبكت"۔ أمۍ ترٛوو اوٚش۔ کٔمۍ ترٛوو اوٚش؟ ماجہِ۔ دوٚپُن، "وماذا أقول يوم القيامة إلى الله جل وعلا حينما يسألني الله يا أم محمد ماذا فعلت بنعمتي التي أنعمت عليك؟" دوٚپنَس، "بہٕ کیٛاہ دِمہٕ قیامت کہِ دۄہ عرشہِ وٲلِس ربَس جواب، ییٚلہِ مےٚ سُہ کھڑا کَرِ؟ دَپہِ، مےٚ ژےٚ نعمتھا دِژایہِ، یہِ گوٚبُر، أمِس کیٛاہ کوٚرُتھ؟ یہِ بَنوتھا نا پَنُن زینَن کُل، یہِ بَنوتھا نا پننہِ خٲطرٕ کٲشِر پٲٹھۍ ہُہ؟" دوٚپنَس، "یا سائل"، اے سوال کرن والہِ، "یا ناصحی"، اے میانہِ نصیحت کرن والہِ، ژٕ ہسا یُس مےٚ پرٛژھان چھُکھ، "أنا أبوه وأمه"، دوٚپنَس، بہٕ چھَس ییٚمۍ سُنٛد مول تہِ تہٕ موج تہِ۔ "أنا مسؤولية، عليّ مسؤوليته"، مےٚ پٮ۪ٹھ چھِ أمۍ سٕنٛز ذِمہٕ دٲری۔ "يسألني الله تعالى عنه يوم القيامة"، اللہ تعالیٰ پرٛژھِ مےٚ أمِس متعلق کر؟ قیامت کہِ دۄہ۔ "أما أبوه لا يسأله الله جل وعلا"، یُس أمۍ سُنٛد مول چھُ نا، تٔمِس پرٛژھِ نہٕ رب۔ کیٛازِ؟ دٔپٮ۪س، "ربا، یپٲرۍ زاوُس نیٚچوٗ تہٕ کینٛہہ کالٕے گوٚو تہٕ بہٕ موٗدُس، بہٕ کیٛاہ کرٕ ہا تٔمِس؟" اور اللہ تعالیٰ ہن ترٛٲو میانٮ۪ن شانن پٮ۪ٹھ أمۍ سٕنٛدِس مٲلۍ سٕنٛز ذِمہٕ دٲری تہِ تہٕ ماجہِ ہٕنٛز ذِمہٕ دٲری تہِ۔ "يا بني، ما لدي ما أوتيك من المال"۔ دوٚپنَس، "اے میانہِ گوٚبرِ یتیٖما، مےٚ مۄنٛڈِ چھُے نہٕ کِہیٖنۍ، بہٕ دِمہٕ ہا ژےٚ کینٛہہ رۄپیہِ 2 سۭتۍ، رۄپیہِ 5 سۭتۍ۔ فاذهب مع اصحاب القافلہ، نیر گژھ یِمن قٲفلہٕ والٮ۪ن سۭتۍ، کوٚت چھُے واتُن؟" سبحان اللہ، یتیٖم بچہِ، 10 وُہُر بچہِ، یُس لالہٕ پھلٮ۪ن سانہِ گِنٛدنہٕ سٲنۍ بچہِ حظ، تِمن سۭتی چھُنہٕ وُنہِ بچور سُہ مۄکلیومُت آسان۔ اور أمۍ سٕنٛز چھِ موج نصیحت کران، "لا تأخذ منهم الزکاة ولا تسألهم عن الطعام۔" دوٚپنَس، "گوٚبرا، قٲفلہٕ والٮ۪ن سۭتۍ چھُے مکہ گژھُن، رٮ۪تھ لگی، 40 دۄہ لگنے توٚتام واتنَس، مگر یِنہٕ یِمن کھیوٚن پرژھکھ، ہے، مےٚ دِیِو کینٛژھا کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ، یِنہٕ بیچھکھ، یِنہٕ تِژھ بے عقلٲزی کرٮ۪کھ۔ ان آتوک، ان هم آتوک فخذ ہدیۃ، اگرے تِم اورے دِنے ہدیہِ، کھیزِ، و الا اصبر علی الجوع، تیٚلہِ کٔرزِ گوٚبرِ میانہِ بۄچھِ پٮ۪ٹھٕے صبر۔" یہِ کٔمِس چھِ مۄنٛڈ موج ونان، کٔمِس؟ یتیٖم گوٚبرِس۔ سبحان اللہ العظیم، یعنی جذبہٕ تہِ کیُتھ چھُس۔ اور ولا تفکر عنی، میانہِ ٹاٹھا یِنہٕ مےٚ متعلق سونچکھ۔ انا اخدم الناس، بہٕ کرے لُکن خدمتھا، بہٕ چھلہٕ لُکن بانہٕ، بہٕ چھلہٕ لُکن ڈوکھن۔ و انشاءاللہ اکون علیہا، أتھۍ پٮ۪ٹھ آسہٕ بہٕ، یعنی بہٕ کھٮ۪مہٕ یی، بہٕ چٮ۪مہٕ یی، ژٕ بٔرزِ نہٕ میٲنۍ کھٮ۪ن چٮ۪نٕچ فکر، بہٕ کرٕ موٚزوٗرۍ، بہٕ کرٕ کینٛہہ حلال پٲٹھۍ انشاءاللہ کھٮ۪مہٕ، مگر ژٕ یِنہٕ بیچھکھ اور بیٚیہِ ترٛاوَتھ نہٕ بہٕ ژٕ موٚزوٗرِ، کیازِ قیامت کہِ دۄہ کۄس ترٛٹھ پیٚیہِ مےٚ، اگرے مےٚ رب ژےٚ متعلق پرژھِ، دپہِ، ژےٚ اوستھ یہِ پونٛسن وول، پونٛسہٕ زینن وول کٲشِر پٲٹھۍ پننہِ خٲطرٕ پٲدٕ کوٚرمُت، میانہِ قرآنُک تہٕ رسول پاک سُنٛد کانٛہہ احتیاط تہٕ خیالا کوٚرُتھ نہٕ کِہیٖنۍ۔ اور امام شافعی فرماوان، دپان، ییٚلہِ بہٕ مکہ ووتُس، فکنت انظر الی العظم، بہٕ کیٛاہ اوسُس کران کٲم؟ بہٕ اوسُس أڈجن کُن نظرِ دِوان، یعنی یِم مےٚ سۭتۍ طلاب العلم ٲسۍ، تِم ٲسۍ بُرٕ مٔلۍ ہٮ۪وان۔ تِم ٲسۍ، چوٗنٛکہِ ورقہٕ ما چھُ نوٚو اِنوٮ۪نشَن، یُس أسۍ پیپر چھِ اَز استعمال کران، یہِ چھُنہٕ نوٚو اِنوٮ۪نشَن، یہِ اوس 2000، 3000 ؤری حضرت رسول مختار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم برونٛٹھ چھِ اِنوٮ۪نشَن چایناہَن کٔرمٕژ، کمِچ؟ ورقٕچ، اوراقٕچ، پیپرن ہٕنٛز۔ البتہ وۄنۍ ٲسۍ تِم موٚٹۍ دالا، موٚٹۍ آسان تِم اوراق، تِم بٕرزٕ یا موٚٹٮ۪ن تِمن جلدن چمڑن پٮ۪ٹھ اوس یِوان لیکھنہٕ، مگر تِم ٲسۍ مٔلۍ پٮ۪وان ہیٚنۍ دینارن، درہمن، آنن وغیرہ۔ أمِس ما چھُ بِچٲرِس ٲسس، اتھس کیُتھ، اتھس منٛز تہِ کینٛہہ ٲسس کیُتھ نیُتھ لایق، رضی اللہ تعالیٰ عنہ و رحمہ اللہ۔ دپان، "وکنت انظر الی العظم"، بہٕ اوسُس أڈجن کُن وٕچھان، یعنی حلال جانورن ہٕنٛز أڈجہِ ٲسۍ نا لُکھ ژھٕنان، اوٗنٛٹ کھیاوُکھ، پتہٕ آسہٕ تٔمۍ سٕنٛز أڈجہِ نیران، تِم ٲسۍ ژھٕنان دٲرِتھ۔ بہٕ اوسُس صحرا منٛز تِم بٔڑۍ بٔڑۍ أڈجہِ پٔٹۍ انان۔ فکنت آخذہ و اکتب فیہ، پتہٕ اوسُس تِمنٕے پٮ۪ٹھ سبق لیکھان۔ لُکھ ٲسۍ بُرہن پٮ۪ٹھ لیکھان، بہٕ کتھ پٮ۪ٹھ اوسُس لیکھان؟ اور یہِ کیٛاہ بنیو؟ امام شافعی رضی اللہ عنہ و رحمہ اللہ۔ ژورو امامو سردارو منٛز اکھ سردار چھُ، ییٚلہِ تٔمِس قیامت کہِ دۄہ پرژھِ، "ژٕ کٔمۍ سٕنٛدِ وجہ بنیووُکھ امام یوٗتاہ مشہوٗر؟" انشاءاللہ اللہ تعالیٰ تھٲینس مرقدن منٛز بُلند۔ سُہ کرٛیڈِٹ کٔمِس کُن چھُ اے ٹُو زی گژھان سورُے؟ أمِس مۄنٛڈِ ماجہِ کُن، فقیٖر تہٕ غریٖب ماجہِ کُن۔ مُراد چھُ، أسۍ تہِ کَرِ اللہ تعالیٰ سٲنۍ تمنا رٕتۍ پوٗرٕ انشاءاللہ۔ بیٚیہِ سۭتۍ یہِ مول، بیٚیہِ سۭتۍ یہِ موج۔ تُہۍ وٕچھِو پنٛنٮ۪ن بَچَن آخرت کہِ کرٛیڈِٹ کہِ لحاظہٕ۔ دٔپِو، "ربا، یہِ چھُ تۄہہِ میون بَچہِ سوٗزمُت۔" ییٚمِس بَچہِ زاو، چاہے لٔڑکہٕ چھا یا کوٗر چھا، کٔرِن تصوُر کہِ اللہ تعالیٰ ہَن دیُت مےٚ جنت۔ کٔمۍ سٕنٛدِ ذٔریعہٕ؟ پنٛنِس شُرۍ سٕنٛدِ ذٔریعہٕ، سۄ نِچ چھا یا نِکہٕ چھا۔ بہٕ دِمہٕ، أکِس مٲلِس ماجہِ تام چھُنہٕ کِہیٖنۍ تہِ سِوٲے یہِ تعلیٖم و تربیت۔ أکِس مٲلِس ماجہِ تام چھِ ذمہٕ دٲری، یِنہٕ کانٛہہ دَپہِ، "خۄش ہے شُکر، مےٚ چھِ بَچہِ زٕ، مےٚ چھِ بَچہِ ژور، مےٚ چھِ بَچہِ نِچہِ، مےٚ چھِ ہُہ، مےٚ کیٛاہ پَرواے چھُ؟" ژےٚ چھے ذمہٕ دٲری۔ اور أمۍ سٕنٛدِ صحتُک ییٚلہِ ژٕ خیال تھایَکھ، مگر گۄڈٕنٮ۪تھ چھِ اولویت چٲنۍ ربہٕ سٕنٛدِ طرفہٕ کیٛاہ؟ أمۍ سٕنٛدِ تعلیٖم و تربیتُک، یعنی تربیتٕے چھُ مُراد، ایجوکیشن آسان۔ اور اَوَے چھُ مول موج گژھِ ہر وقتہٕ، دۄہ تہِ تہٕ راتھ تہِ سونٛچُن، میون بَچہٕ کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکہِ رٕتِس سۭتۍ کھۄتہٕ رٕتۍ شکلہِ ہُنٛد اختیار گٔژھِتھ، یہِ کِتھ پٲٹھۍ ہیٚکہِ رٕژ صحبت اختیار کٔرِتھ۔ اور ییٚلہِ یہِ مَرِ میون بَچہٕ تہِ پگاہ، مول آسہِ موٗدمُتٕے مثالے، یا متہٕ مٔرتن، گۄڈٕ مٔرتن اولادٕے، پتہٕ ہیٚکہِ مول تہِ مٔرِتھ۔ مگر فرمو رسول کریمو صلی اللہ علیہ وسلم، "اذا مات ابن آدم"، ییٚلہِ آدم سُنٛد گوٚبُر چھُ نا مران، "انقطع عمله الا من ثلاث"، أمۍ سٕنٛز عملہٕ کیٛاہ چھِ گژھان؟ منقطع، مگر تتھ منٛز چھِنہٕ ترٛےٚ گژھان سِوٲے کینٛہہ۔ تِم کُس کُس چھُ؟ تتھ منٛز آو وننہٕ یہِ تہِ، "العلم ينتفع به"، اکھ علم یُس نفع بخش آسہِ، دوٚیِم، "واولاد صالح يدعو له"۔ یہِ چھُ دوٚیِم صدقہٕ، یعنی پَتھ کُن یُس أمِس پونٛسہٕ چھُ، کرٛیڈِٹ چھُ، ثواب چھُ پَکان۔ صالح اولاد، سُہ نِکہٕ چھا یا نِچ چھا۔ مٲلۍ چھُ، ماجہِ چھِ أمِس تربیت کران، "گوٚبرا، نٮ۪ماز پَر سا، گوٚبرا، قرآن مجیٖد ہیٚچھ سا، گوٚبرا، درود شریف پَر سا، رسول پاکَس پٮ۪ٹھ سلام تہٕ صلوات پَر سا، حرام تہٕ حلالَس کر گوٚبرا فرق، لیکھ مہٕ آس کَڑ، یہِ چھُ گۄناہ، اَپُز مہٕ آس وَنان، کٲنٛسہِ کُن مہٕ آس بُرٕ نظرِ وٕچھان۔" تربیت چھُ مول کران، موج کران أمِس بَچَس، یہِ بَچہٕ گوٚو بوٚڑ، پتہٕ چھُ تربیتَس پٮ۪ٹھ عمل کران۔ ییٖژ تہِ یہِ عبادت کَرِ یہِ بَچہٕ، ثواب کٔمِس چھُ میلان؟ اکھ أمِس بَچَس پانَس پلس مٲلِس۔ اما بَچہٕ گوٚو، مول گوٚو مٔرِتھ، ہُہ چھُ نٮ۪ماز پَتہٕ پَران، "اللهم اغفر لي، رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء، ربنا اغفر لي ولوالدي۔" اوہو ہو، یہِ چھُ نا دُعا کران، ہُتہِ چھُ مرتبس منٛز تھزر گژھان، کیٛاہ تھزر گژھان، عملن اندر گۄبٮ۪ر گژھان، گۄبٮ۪ر گژھان۔ واژ ہسا عملہٕ، ہے، اہن سا، واژ ہسا عملہٕ۔ اَز چھِ أسۍ زیادٕ پہن وٕچھان ٹیٖن گژھان، نہ حظ گوٚوے گۄبٮ۪ر، ہے، یتھے کرٛیڈِٹ گوٚو یوٗتاہ۔ ہُتہِ چھُ روحس تہِ کرٛیڈِٹ گژھان۔ کٔمِس؟ مٲلۍ سٕنٛدِس۔ ہے، أمِس ہسا چھُ یوٗتاہ آز ووتمُت۔ بلکہِ کینٛہہ علماء یِتھ پٲٹھۍ چھِنہ اَمہِ قٕسمہٕ سمجھاوان، دپان، کیازِ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ییٚلہِ معراجس کھٔتۍ، پتہٕ ووٚن تٔمِس سٲنۍ، یہِ ہسا یہِ، بابن حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلامن، "اقرئ السلام علی امتک"، پننِس امتس ؤنۍ زِ میٲنۍ سلام، یعنی مےٚ تہٕ تۄہہِ چھُ سوٗزمُت ابراہیم صٲبن بذریعہ حضرت رسول مختار علیہ السلام سلام۔ اور تمہِ پتہٕ کیٛاہ ؤنۍزٮ۪س؟ دٔپۍزٮ۪س، "جنت چھُو یلہٕ، کھُلہٕ مٲدانہ، کٔرِو اتھ پانے، یہِ ہسا یہِ، کھیتی باڑی کٔرِو، اتھ سوٗزِو مٮ۪وٕ جاتن ہٕنٛدۍ کُلۍ، وۄپدٲیِو۔" کتھ اندر؟ اتھ جنتس اندر۔ اور سۭتۍ ووٚنُکھ، اگرے سبحان اللہ وبحمدہ پٔرِو، اکھ کھٔزٕر کُل چھُو جنتس اندر تُہنٛدِ خٲطرٕ وۄپداونہٕ یِوان۔ پتہٕ چھِ لیکھان کینٛہہ علماء نہ سُہ، مطلب، تخیُلن ؤنۍتوس کِتھ پٲٹھۍ، دپان زن چھِ آسان فرشتہٕ کٲم کران، یِم چھِ آسان تعمیٖر کران کمیُک؟ أمۍ سٕنٛدِ محل خانُک جنتس اندر، جنتس۔ پتہٕ دپان، "ہے، ژھۄٹراو سا، نیر سا، پکھ سا۔" فرشتہٕ چھُ فرشتہٕ ونان، "ہے، پکھ سا یارا، نیر سا، کر سا آرام آرام۔" مطلب کہِ پکھ سا کم۔ دپان، "ہے کیٛازِ؟" دپان چھُس، "اورٕ چھُنہٕ میٹیٖریَلٕے واتان۔" کٲشِر پٲٹھۍ، أمۍ چھُنہٕ ذِکِر، یہِ چھُنہٕ ذِکرٕے کران۔ اوٚتانۍ اوس یہِ درود پران، اوٚتانۍ اوس یہِ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پران، أمۍ ووت اوترٕ پٮ۪ٹھ پرنَے، ییٚتہِ چھُنہٕ میٹیٖریَل، أسۍ کیٛاہ کھالوس ہیوٚر؟ یعنی میٹیٖریَل چھُ یہِ پانے بنٛد کران۔ یِتھے پٲٹھۍ چھُ، گوٚو میٹیٖریَل چھُنہ پکان ذِکرِ سۭتۍ أمِس جنت بناونہٕ۔ یِتھے پٲٹھۍ چھُ مول موج چھُ شٔنٛگِتھ قبرِ اندر۔ روح چھُ أتی چلان، اما مٲلِس ماجہِ چھُ ہنٛگتہٕ منٛگَے اَتہِ ہُران کیٛاہ، میٹیٖریَل ہُران، میٹیٖریَل ہُران۔ یہِ کُس چھُ؟ یہِ چھُنہٕ أمۍ سُنٛدُے گوٚبُر، أمۍ سُنٛدُے نیٚچ، تٔمِس چھُ أمۍ تربیت دِژمٕژ، درسگاہ ترٛوومُت، قرآنِ مجیٖد ترٛوومُت، پرناونہِ ترٛوومُت، سبق خٲطرٕ ترٛوومُت۔ وۄنۍ یُس اَتہِ خٲر چھُ کران، تٔمِس چھُ وٲتِتھٕے، ییٚمِس چھُ برابر 100% تیوٗتاہ اضافہٕ گژھان۔ اللہ تعالیٰ بنٲیِن سانٮ۪ن بچن تہِ سانہِ خٲطرٕ صدقۃٌ جاریہ۔ لۄکٕٹۍ کھۄتہٕ لۄکٕٹۍ، بٔڑۍ کھۄتہٕ بٔڑۍ یِم سٲنۍ بچہِ چھِ، رۄبہ، تِم اَنُکھ اَصلہٕ کِس ہدایتس پٮ۪ٹھ۔ بیٚیہِ سۭتۍ یِم مول موج دِیِو اَسہِ ذمہٕ دٲری نِباونُک توفیٖق۔ اور حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ٲسۍ بیٚیہِ لۄکٕٹٮ۪ن بچن تہِ بعض اوقات مسجدِ اندر کَمہِ خٲطرٕ اَنان؟ اَمہِ خٲطرٕ کیٛازِ یِمن روزِ رکوع، سجدٕ، قیام، وۄتھُن، بِہُن، بیترِ بیترِ ذہنس اندر کہِ ہن سا یِہوٚے چھُ سون شعار، یِہوٚے چھُ سٲنۍ عبادت، یِتھَے پٲٹھۍ چھُ علم ہیٚچھُن۔ اللہ تعالیٰ دِیِن اَسہِ مالٮ۪ن ماجن پنٕنۍ ذمہٕ دٲری نِباونُک توفیٖق اور سانٮ۪ن بچن کٔرِن رٲچھ، سانٮ۪ن کورٮ۪ن کٔرِن رٲچھ، سانٮ۪ن مالٮ۪ن ماجن کٔرِن رٲچھ، سانٮ۪ن گرٕ واجٮ۪ن تہٕ سانٮ۪ن قریٖب کٮ۪ن، دوٗرِ کٮ۪ن رشتہٕ دارن کٔرِن رٲچھ اور اَسہِ تھٲیِن یوٚتتھ تانۍ زِندٕ، ایٖمانس پٮ۪ٹھ تھٲیِن زِندٕ۔ بیٚیہِ دِیِن سارنٕے اَسہِ پننہِ پننہِ ذمہٕ دٲری ہُنٛد احساس اور یہِ زندگی، یہِ احساس دِیِن ادا کرنُک ذمہٕ دٲری توفیٖق۔ اور یِم بیٚیہِ ییٚتہِ بچہِ چھِ پران، جزاہم اللہ خیرا، تِہنٛدٮ۪ن والدینن ٲسِن عزت، سلام، برکت، درود اللہ تعالیٰ سٕنٛدِ طرفہٕ، رحمت تِمن والدینن، یِم پننٮ۪ن بچن ییٚتٮ۪ن خاص کر نایٹ بورڈنگ پٮ۪ٹھ چھِ یوٗت دِلس اندر سیٖنس پٮ۪ٹھ پننِس کٔنۍ تھٲیِتھ، کٔنۍ تھٲیِتھ کٲسن سۄ تہِ تیٖنتہِ دار کٔنۍ، سۄ تہِ برنج دار کٔنۍ، کہِ أکِس پننِس بچہِ سُنٛد محبت، پنُن شکل، پنُن وۄتھُن بِہُن، سُہ أچھو دوٗر ترٲیِتھ، تمہِ پتہٕ ییٚتٮ۪ن ذمہٕ دٲری پننہِ دیٖن پرنٕچ، قرآن حفظ کرنٕچ ذمہٕ دٲری تِم ییٚتٮ۪ن نِباوَن۔ اللہ تعالیٰ دِیِن یِمن بچن تہِ عزت و وقار اور تِہنٛدٮ۪ن مالٮ۪ن تہِ دِیِن عزت و وقار۔ اور یِم یِم اساتذہ چھِ، جزاہم اللہ خیر، انتظامیہ ییٚتہِ چھِ، محلہٕ وٲلۍ چھِ، اللہ تعالیٰ کٔرِن تِہنٛدٮ۪ن گرن اندر تِتھ پٲٹھۍ آبٲدی۔ اور الحمدللہ پٔزی پٲٹھۍ مختلف ٹایمَن اندر کُنہِ ساتہٕ یورٕ یہِ حض یہِ پھیرٕ لٔگِتھ چھُ سیوٚد تَران فِکرِ کہِ پٔزی پٲٹھۍ یِم بَچہِ چھِ زَن تہِ پنٛنی گَرِ آسان، کیٛازِ یِم ییٚتٮ۪ن ماشاء اللہ ییٚتہِ انتظامی کیفانٕکۍ ذِمہٕ دار چھِ، تِم چھِ ٹھان ییٚمہِ کَتھِ ہِنٛز تُجمٕژ کہِ یِتھ پٲٹھۍ أسۍ پنٛنٮ۪ن بَچَن چھِ گَرِ فیسَلٹیٖز تھاوان، تَمہِ کھۄتہٕ اَکھ رَژھا علاوٕے گژھِ آسٕنۍ کٕمَن بَچَن؟ یِمَن درسگاہ کٮ۪ن مہمانَن، یِم اللہ تعالیٰ سٕنٛدۍ مہمان چھِ، حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سٕنٛدۍ مہمان چھِ۔ اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دِیٖنکھ ہمیشہِ یِمَن ہٕنٛز یہِ مہمان نوٲزی کرنُک تِتھے پٲٹھۍ توفیٖق، یِتھ پٲٹھۍ یِم پننٮ۪ن بچن سۭتۍ ماے محبت چھِ کران، ماے محبت چھِ ورتاوان۔ اللہ تعالیٰ دِیِن اسہِ سارنٕے خٲرُک توفیٖق۔ اور کیفانٕچ یہِ زٔمیٖن یۄس وقف چھِ کٔرمٕژ، ماشاء اللہ، یوسف صٲبن، اللہ تعالیٰ کٔرِن أمِس تہِ دِلس اندر اخلاص پٲدٕ، ہمیشہٕ خٲطرٕ تھٲینس اخلاص۔ اور یِم اساتذہ ییٚتہِ چھِ، سرتاج صٲب، جزاہ اللہ خیر، یِمن سۭتۍ باقٕے یِم تہِ انتظامیہ وٲلۍ چھِ، اللہ تعالیٰ کٔرِن یِہنٛدِس دُنیاہَس تہِ ترقی، آخرتَس تہِ ترقی۔ اور بالخصوٗص یِم سٲنۍ بَچہِ چھِ ییٚتہِ آسان، یِمَن کٔرِن اللہ تعالیٰ تیُتھ پانہٕ ؤنۍ عزت و وقار عطا، یُتھ اللہ تعالیٰ یِمَن قیامت کہِ دۄہ دوٗری دَپہِ، گٔژھِو سا سیوٚدُے جنتَس اندر، اور پَنٕنۍ مٲلۍ ماجہِ تہِ نیٖزیوکھ پانَس سۭتۍ جنتَس اندر، نہ تۄہہِ حساب، نہ تۄہہِ کتاب۔ رۄبا، تھایَکھ نہٕ اَسہِ سارنٕے تہِ تِموٕے اندر۔ اور انتظامیہ ماشاء اللہ یۄس اَسہِ پَنٕنۍ تحصیٖلٕچ چھِ، یِم تہِ چھِ جزاکم اللہ خیرا، ہمیشہِ دۄہلی راتھ کیُتھ ہر لحاظہٕ آسان یُتھ یِہُنٛد استطاعتس اندر چھُ، انشاءاللہ ذمہٕ دٲری یۄس یہِ نباونٕچ اَسہِ برونٛٹھ کَنہِ بحیثیت درسگاہ کِس تٔنیس اندر ییٖژاہ یِمن خٲطرٕ تگان چھُ، جزاہم اللہ خیر، یِم تہِ چھِ ہمیشہِ تَمہِ خٲطرٕ دِن دُگنی رات چُگنی ترقی کران۔ اللہ تعالیٰ کٔرِن تحصیل دفترس تہِ، تحصیل کٮ۪ن ذمہٕ دارن تہِ، اللہ تعالیٰ دِیِن یِمن تہِ اخلاص، کیٛازِ سارِوٕے کھۄتہٕ بوٚڑ چیٖز چھُ گۄڈٕ اخلاص۔ اللہ تعالیٰ تھٲینَس اخلاص سۭتۍ کٔرِن مالا مال۔ اور بیٚیہِ ییٚلہِ مےٚ تہٕ اَسہِ موت کَرِ واقع، سُہ کٔرِن اللہ تعالیٰ ایٖمانُک موت واقع۔ اور یوٚتَتھ تام زِندٕ چھِ، حلالَس پٮ۪ٹھ تھٲیِن زِندٕ، صدقِ مقالَس پٮ۪ٹھ تھٲیِن زِندٕ۔ آمين يا رب العالمين. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.